Hi, temeim adianutem. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem bener arutsür. Aser ano maneni Parakaleo 1 episode 2 nung ya, nenok den kü mulungjang nung tetetdang bilema aliba olen kar lemsateptsü tenzüker. Na asoshi shisa tasen ka ngura bangla, Tsüngremi moajang. Saka nai meteta aliba, inyaka aliba kar dang süra bangla, asenok ajak külemi asen adianutem ajungshitsü asoshi ayongzüker. Ni Laishiba ka azünger, Abijemtsüshin tapu 10 tokong 4 nung yamai shia lir. Abijemtsüshin tapu 10 tokong 4 nung, anza lemba teka agi sensaka tener, saka teniak teka agi takar kümdaktsür. Laishiba nung ojang ka teka indang shia lir. Aser iba teka jagi inyakba indang sayur. Shirnoki inyaktsü anza lema lir, itemjibo sensak atener aser. Saka shirnoki sa shisa ka meranga inyaker, parnokjibo takar akümer ta Laishiba nungji asenoki azüng. Iba lai nungji ajemdaker, asenok ajaki pei alidak ajak nung inyaktettsüba akokba mapa tila ka atsü inyaktsüba mesüra bangla, pot culture. Asenok naro pongdang nung aonsütsü azüngtsü aser iba inyaktsüba indang ni tera lemsatepner. Tanü asüngbo yimtsüng tashi nung bazar arua asenoki chinüba aonsütsü ajak sendang lirbo alia chiteter. Aser bazar to asenok aliba ajak nung lirji asenok asoshi aonsütsü angutsüji kija shisa pulu maka ama bilemer. Idaki ni ajangshiba kar yamai shiner. Onok pastortem ya kiyong balala nung aji mapang shia lia senzür, kiyong ka nung ni alidang aonsütsü farm ka anasa lishi aji. Anungji mapang alidang kenken farm jagi aotsü aser fresh aonsütsü alitsü ta sa liasü. Kenep farm nung inyaker ka de yamai ka dang ashi, Uncle, kali he dawai halise, aji to nulobi, koise. Anungji pa nüjibo aonsütsü to mali adokaji. Pa nüji mali yonga tanga anogo nung aliba aonsütsütem toa ajak to dawai halia laga he thakise. Anungji healthybo masü aji. Aser asenok bazar nung anguba aonsütsütem ajak ya itemji dang. Kanga dang healthy, kanga dang tebur tajung, tarak maka, sentsü laishishi angubaji mozü agi kümdaktsüba timba aji. Anungji item dakji temanga temabo timtem keta lir ta asenoki meteta lir. Obai maliba agi alia ajir dang ashi, item dang nungjagibo nai ner atsü nung mashi ka adokdaktsübajisa temanga temabo tajungba asütsü. Anungji ni yangi ajungshinübaji asenok ajaki pei atsü meranga anabaludi ta ajungshiner. Dimapur ama tatsük talem jaka nungbo, oda mashi mapang ka nung temoka yutsü yonga terapusa mia chiteter. Ano temokong jaka nung alira aonsütsü shia ya pei mongpu tapet liraji. Aser mongpu nung tsünübajisa tajungba adoker aser ibaji asenok asoshi temang asoshia tajungba aji. Anungji na alu maka kasa ner ki kima tila ka dang alira bangla aji tazüng tiyutsü idakji atsü yanglua idakji asenoki atsü inyakdi ta ajungshiner. Tilatiba agi, asenoki anepdang aonung shia meteni mechiongba mersü ya, odang tetong pungu trok ka danga temoka yutsü nung, season kabo na bazar nung mersü malitsü aji. Jaka aliribo bengena ta mesüra bangla mapu repji amala ano sengjang lijanga tsünetera bangla kanga dang junga. Ano aliper ya maka, RCC flat nung dang alirtemi ya, tanü asüngbo pot culture yimya nung aonsütsü aika dang tsüneteter. Asenok aori kanga dang naro ya meimer aser sen aika indoka kidang to naro bendena ayir. Aji kanga dang junger. Akokeribo itemjia aji tsünea business inyakrabangla aji kanga dang junger. Ni kanga dang pela reprangba kaji, ni Yongkum Fellowship nung alidang, idakji alir tetsürtem aikati naro anabalua bendena tsünea aji bazar nungsa ayokba nguogo. Alu yamaji aikati inyaktaraji kanga dang junger, aser imaji kanga dang aji meranga inyakang iba baji. Saka ki tebur ajungtsü asoshidang sürabangla, ki agi arem kümdakja aika maru yonga kecha masü amai bilemer. Ishika agia nai ki to kanga dang tebur junga yutettsü ago aji. Anungji, nai naro pot metsü yua lirabangla, ter dang yua. Aser ter nungjibo aonsütsü nai tsüna. Ki masünga naro tapu tapensa punga yur, aonung mersü minok, mesüra bangla pingana minok chiyongtsüjia kangabo melemsaji. Ano aseni tsünetettsü sür nung, aji minyagi organic masüba chiyongtsü bazar nungi alia ajitsüjia kangabo aji shisa maka asütsü. Anungji flower pot asütsü akok, baltin tejen tapok asütsü akok, mesüra bangla bosta tejen nunga asüyonga season kabo odang junga chiteter aji. Angu bener aruba thermocol box nunga aikati tsüna nguogo aji. Ano mashi pongdang ka nung ali tajung inoker temra bangla aji odang ajungtsübasa. Tesülen screen nung akoba noksatemji, onok staff kinemtsürtemi inyakba tem angur ago aji. Anungji mashi ka nung asüyonga nai ali tajung inoker tsünera bangla odang ajunga adoker aji. Atsü yimtsü jaka sa tema meliakasa, ner ki kilem terrace nung asütsü akok, mesüra bangla ner ki veranda nung asütsü akok, ano kima naro ayudak mashi ka nung item pot yabo asenoki yutettsü aji. Asenoki tang anebalua inyakra, ner peria chira, terabo anüngtsü akok aji. Anüngra bangla kiyongertem lemsatepba. Nai züsendetba organic mersü tejang pungu trok kaji agütsü nung, lon kenbo kanga dang nang nanga yanglua chitettsü aji. Aser iba jagi asenok kiyongertem tesendaktepba tajungba yanglur asütsü. Aika ka dang dang masü, saka tera aliba nungi lemsatepba nungji aji kanga dang tanang ka lir. Aser iba inyaktsü jagi asenoki asen chirnurtem dang asen akaba yari lemsatepba yimya tajung ka sayur. Aser ano ibaji dang masü saka chirnurtemi mapang shidak nung tapet tsüni sümbongtsü anepala yoktsüba ibajia parnoki angazüka. Aser asenok kangabo mepelimi organic aonsütsü asenoki chitettsü aji. Ibai asenok ajaki meteta aliba tila ka dang. Saka lepshia ken ashitsü chunger ta bilemba agi, na alu den aremtsü ariteba inyaka lidang, tang atemjako sangni ta ayimoktsüba amai, pei alidak koba apet, aser na kechi aka, nai kechi inyaktet iba yariji tsüni sümbonga asenoki ajitsü merangdi ta ajungmesüba o tila ka aji asenok den lemsateper. Tatem ta shirabangba süji kanga dang pelar, aser taruba episode reprangdangjibo, ner atsü mesüra bangla pot ishika nungbo aonsütsü midaktsür külen dang asenok ajuruteptsü merangdi. Tsüngremi moajang.